Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pō nei. Kua mate fakaofo e malolō hila he motu he aho nei, ha kua veli hifo taha pou hila i Kaimiti mo e lauia lahi e malolō hila ke he faahi toga he motu. Hohoko atu e tau hukui mai he tau maaga takitaha, ke moua falu fakamaamaaga laulahi ke he tau taoga nākai fai tino, po ke nākai kitia mata, pihia mo e tau matafakatufono ke puipui aki e tau taoga nei he motu. Fakaoti e tau feua sipote fetoko he tau fuata mai he Commonwealth, ne fakahoko ke he Bahamas, mo e malikiti hake e tau malolō he tau fānau he matakau ha Niue. Ko e pogipogi aho nei ne mate fakaofo e malolō hila he motu ha ko e lekua ke he tau pou hila ne tō ki kelekele ha kua popo. Ne talahau ai he takitaki he faahi gahua hila ko Warren Halatau, ko e tau pou hila kua leva mo e kua popo, fakahaga lauia e tau matakavi kamata mai i Kaimiti, Huihui, ke hoko atu ki Hakupu. Ne fakatupe ai he matakau EU e matagahua ke tuku e tau kave hila ke he lalo fonua. Hoko mai ke he magaaho nei nākai la fakagahua e tau kave hila nei, he nākai fai transformers mo e tau switches. Pehē mai e takitaki he faahi gahua hila ko Warren Halatau, ko e fakatali agaia ni a lautolu ke hoko mai e tau koloa nei, ke fakatūtū to fakamoui e tau kave hila he lalo fonua. Nākai iloa tonu ke he magaaho nei, ko e hoko mai a fē. Hane fai gahua e matakau gahua hila ke fakafoou e pou hila, mo e liu ke fakamoui e malolō hila he matahola 3 he afiafi nei. Kua pā foki e tau aoga ne ua he nākai fai malolō hila he aho nei, to liu e tau aoga ne ua ke hafagi he aho ia pogi. Fakahoko e taha fakaakoaga ke lata mo e tau levekiaga he tau taoga Niue, ne maeke ke kitia, mo e nākai kitia, pihia foki mo e tau matafakatufono he motu, pihia foki mo e laloaga ke lata mo e tau puipuiaga ke he tau taoga he motu. Kua fakatupe he matakau UNESCO e fonoaga nei, ke moua falu a tau manatu mai he tau hukui maaga. Ua e fakaakoaga ne kua fakatokatoka ma e faahi tapu nei. Matapatu he fakaakoaga he aho nei, ke fakamaama foki e tohi fakatufono taoga Niue, mo e tau puhala ke puipui aki e tau koloa oti ia, mo e heigoa foki e tau lagomatai he tau tagata mo e faahi gahua, ke gahua fakalataha ki ai. Ko e mena fakamua, nākai la kitia ia he tau tagata e fakatufono tohi nei. Ti pete he 5 e tau ka mole atu ne talaga mo e fakamooli ai he Fono Ekepule. Ti mitaki kua fai fakaakoaga pehē nei, ke iloa e tau tagata, ko e mena fai puipuiaga mo e fai levekiaga a tautolu ke he tau koloa oti ia. Ke ua aki, ha ha i ai foki e tau manatu, kua lata ke fakatumau e mahani ke fakailoa mo e fakalaulahi e iloaaga he tau mena nei, ke talolo atu ke he tau veveheaga kehekehe he tau tagata ne ha ha i ai ke he tau maaga. Mui mai ai foki e tau manatu he tau tagata, ha ko e tau koloa, ke he tagata tokotaha, mo e magafaoa, mo e maaga. Ko e mahani fulukovi, ko e lotokai, tutala e mautolu e tau mena oti ia he aho nei, mo e amanaki ke fai laka atu ki mua, ke he ha mautolu a mahani po ke iloaaga ke he tau koloa oti nei. Ko e taha puhala hanei foki ke fakalagalaga e tau manamanatuaga he tau hukui. Fifili pauaki e mautolu e tokofā e hukui mai he maaga ka e puhala atu ke he fono takitaki maaga. Ha ko lautolu ne fakatokatoka mo e fakaholo e tau gahua he tau maaga. Ko e tau matua fifine, ko e tau fuata, ti pihia foki mailoga lahi e tuaga he tau tupuna, ko lautolu ne ha ha i ai e loga e tau taoga fakamotu, ne kua lata foki ke onoono mo e mailoga fakalahi ke he magaaho nei, ha i fē e magaaho he maaga kua fakatoka ke fakamau, po ke ko e heigoa e tau puhala ke puipui aki e tau taoga ia, ka e fakaaoga foki e tau loto matala he tau tupuna. Ko e manako ke o atu e tau hukui ke he tau maaga ke kamata ke pota fakalataha e tau taoga ne kitia mo e nākai kitia, ke fakamaopoopo mo e fai puipuiaga ki ai, kua fakamalolō foki he Matafakatufono Tāoga Niue 2012. Ko e taha nei he lakaaga mai he tau fakatokatokaaga nei kua fita ni he taute he falu a veveheaga gahua tuga e faahi fuafua matagi. E ta mai e lautolu e tau tupuna po ke o atu a lautolu kumi e tau loto matala fakamotu hagaao ke he hikihikiaga he matagi. Fakamau ai, mo e maeke foki a lautolu ke fakafanau e tau iloaaga hagaao ke he tau mena tutupu he motu nei. Ke ua aki, ha ha i ai foki e tau fakaholoaga ne kua fakahoko ke he motu nei ke he loga e tau tau tuga ia ko e Huvalu Conservation Area, ke he tau 1995, ko e tau iloaaga he tau tagata he maaga ke he matakavi, mo e tau tala tū fakaholo ne ha ha i ai ki loto he matakavi. Ha ha i ai foki e Forestry Protected Area Management, ti iloa lahi e tau tagata he magaaho nei e taha fakaholoaga foou ko e Tumuaki Fonua ke hoko atu ke he Uluulu. Pota fakalataha e tau iloaaga nei, po ke tau fakamaopoopoaga nei, ke maeke ke fetufatufa aki. Mo e taha ni e holoaga ha tautolu ka e ua kehe e talahauaga ne kua fano e fakatokatokaaga ko, po ke kehe he hau he taha fakatokatokaaga. Ko e taha ni e fakaakoaga, kua lata mo e vahā ti amanaki ke matutaki atu mo e tau fakaakoaga ma e tau hukui mai he faahi toga he motu ke he aho Tuloto. Kua fakakatoatoa atu ai e tau feua sipote he tau fuata kua fakahoko ke he Bahamas he faahi tapu kua mole. Tokofā e fanau fetoko ne o atu ke hukui a Niue ke he tau feua ke he malē ke Liti Polo Mamafa, Liti Tao Matila, mo e Liti Lapa Sosa. Ko e tau feua he tau fanau fifine ne fetoko ai ke he Liti Tao Matila, moua ai e Haven Siosikefu, ko e 22.35 e mita mo e tū 13 aki. Ka e 19.14 ha Maxine Edwards mo e tū 14. Ke lata mo e Liti Polo Mamafa ko Maxine Edwards, kua maeke a ia ke liti e 9.59 e mita ke moua e tuaga ke 13 aki. Ka e 9.18 e mita ha Haven Siosikefu mo e tū 14. Ko e feua Liti Lapa Sosa, 22.29 e mita he liti ha Maxine Edwards, ti tū 8 mo e moua e Haven Siosikefu e tū 9 mo e liti 18.58 e mita. Ke he tau feua he tau fanau taane Liti Polo Mamafa, kua lahi e malolō he tau fanau nei, kua liti ai e Andre Kaufiti mo e moua 11.36 e mita ke tū 8. Ka e moua e Dwayne Talaiti e 9.39 e mita ke tū 10 aki. Liti Lapa Sosa, Andre Kaufiti, moua ai e tuaga ke 10 aki mo e 20.5 e mita, ka e 23.04 ha Dwayne Talaiti mo e tū 11 aki. Pete ni kua nākai fai pine kua moua, ka e iloa mai to lahi e malolō ha lautolu a tau laliaga ke he tau feua fakamua ha nei, he o atu ke fetoko mo e kua mahomo atu ha lautolu a tau liti ke fakatatai ke he tau magaaho kua fakaako mo e fetoko ai ki Niue. Amanaki e matakau ke liliu mai ke he motu he faahi tapu nei. Ko e mena ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli pō nei. Kia nonofo ā mo e monuina.